Ngo solo ngo Abtani sisi cha mane goka tajin gode bab nyilo kam ngo imine Neelam Rikha, oke ngo khach na pis oke. Oke ngam solo so ni tin sam tin tik henbo nyegam akam kam ngo payalincho ho nyegam eno tayato ngo goka tajin i. Abtin alu golo techi pabne, Abtin hajin. Techi ngam balail be nyosi be, nyihi ko ngam be lo ya ap jijin. Hosi be kapa pel. Ku nene nene noglok ke kulal si ba ai kun malal hej kam. Nene nene ok kala ba ai nung hej kam. Abtin be nam hosi be pocho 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 techi ngam daral duyum jikun. Ke, o nule dini duyum ngo aram kaking tiso. Nule napin os ke hogid go ninge doden. Pura nyihi ko pura itak helikam. Abtin be nama hel be jikam, chebe be ngama. Amne nene sija iji, si albo, danam albo jagok. Sam ngule nga nyihi ko kam pura taine, hel be iji. Hel be iji kam, honyo ka aram ikata, meli jaka gol ikata, ebne, Abteni hel sebem goli pako, goli jikuno, arkem chi, ke nene nene kujle, kujle, yale sebiang go arau ege jiko. Abtin kalama wo ujat telo, da ajat telo ter yamdi puchi ngam, te yamdi kam, puchi laiko, nara, ele laiko, uliko. Umne sebem, Abtin ya, uche uche kune, ukune, ukune, ukune. Ke, supogol, suya supogol kapa kune, su kapa laikul, Abteni bengame, ke, nule, tuni dukun so ja so han kuke. So agdal alo, ni tuja ekul. E dese, techinga ekul. Olke mun nule mulnga so, laikul so ba alintak. Nule so de ke dasa, el benji kam. Sebe kam, ewa kune, richur sukune, rili kune. Ungu supo, ungu pura, techi ungu pura hojum yukun. Abteni de hojum nukuwa hebna. O usi ngam palai kumi tukul, umpar tukul, o mam be, te, o imam perlu, ho teram yalu tukul. Ke ekune, imam yabrab kune, yabrab kune, letak ke yab kune, yab kune, se se biang mana terma dab mana minyung. Ke nene nene, kel jijabul ni mani tril jijabul ke, kel jijabul lenta yukne ke, hog nene, hog nene hakune. Abteni o hit sebi ting ngam, safety pin ngam, terma dab mana eme. O bibi nyaak. He olo ke techi ungjab lengkuna mi ke. He lengkulai sijag kole dukun si, sebi lichi den, koyung kole lichi den si. He Abteni imi yekhi pan ma ke. He yekhi tel, o sija, sebi o bibi nya oke, sija gida si sebem plal le den. O gab, Abteni ni yinam heb jit nela, ham mane nule ege ko tulunga kam, al tagap teka, sijang akhina mam, tagap to, tagap lai le, aro aro na nulu gap kam, si chalo gosi dep jitayin la. Gosi dep jitayin la. Ho nulu ko sise kam, so agam sam gosi tayin la. O gosi banyo Nyisi ja ngulu ge, Nyisi ge agam biji jake. Hel god ne, ham no le tagap tel, Abteni ge, si si chang, Abteni heb lanyi, hi be lanyi kabni. Ek del honga ge nyegam tulunga kam, tato, nga ri kanga gose hebo.